Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ hk'aˬ ma mawˇ ve le. Ngaˬ yaꞈ nyi a shaꞈ shehˆ chi hk'awꞈ gaˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve a shaꞈ shehˆ chi hk'awꞈ ngaˬ ve co ha a shaꞈ hk'aˬ chi hk'awꞈ gaˬ ve, hk'aˬ ma uiˍ ve ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve. A htoꞈ ma pa maˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ maˇ uiˍ la sheˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ, yawˇ geh maˇ g'a k'oꞈ e. A htoꞈ ma te maˇ g'a k'oꞈ e k'o, yaꞈ ehˉ htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Laꞈ k'awꞈ tuˉ pawehˇ k'oˆ ve yaˇ miˇ haˉ gu hehˆ taˍ ve a shaꞈ gaˬ ve teˇ ceuˬ hk'aw, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui co ha hpawˇ a shaꞈ gaˬ ve chaw, co ha hpawˇ shiˍ puiˉ mawˬ puiˉ dawˇ yiˍ puiˉ ve G'uiˬsha a luˬ cawˇ ve, ngaˬ htaꞈ yonˍ law k'o ngaˬ hk'e oˇ G'uiˬsha hk'e a shaꞈ te ve chaw, ngaˬ hk'e uiˍ la ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve, a shu yawˇ hk'aˇ te caˇ k'oˆ ve, a shu yawˇ hk'aˇ dawˇ zuhˬ gaˇ yuˬ ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ kanˉ te g'a ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ pawˇ daꞈ kanˉ te g'a ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ teˇ pawˆ daꞈ leh kanˉ te maˇ g'a ve, nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ pawˇ daꞈ ve teˇ hkui k'o yaꞈ daꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ hpehꞈ ve teˇ htaˇ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ pawˇ daꞈ kaꞈ kanˉ hpehꞈ, shehˆ awˬ g'aˇ g'aˇ pawˇ daꞈ kaꞈ kanˉ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ uiˍ la tuˬ yoˬ ve, co ha a shaꞈ teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh ngaˬ hui uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui bon te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te k'o ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ ve le naˍ ngaˬ hui dawˇ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui oˇ pa teˇ hk'aw lo leh iˉ kaˆ tuˬ k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ naˍ, oˇ hk'e dawˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw iˉ kaˆ g'a tuˬ ve yoˬ, bon kaꞈ lawˬ ve yoˬ, hk'aˬ ma lawˬ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ geh maˇ gaˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'e tuˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ, maˇ jiˇ maˇ cawˬ, teˇ chi maˇ cawˬ, teˇ yanˇ maˇ cawˬ, hpa sha maˇ cawˬ, chaw ceuˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw, ngaˬ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw. Chi htaꞈ pa taw awˬ na teˇ caꞈ na k'o ngaˬ hui k'oˆ ve, ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ a htoꞈ ma te puiˉ la ve, ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ a htoꞈ ma ga laˇ ve le, ngaˬ hui ve shiˍ ve, oˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ ve ngaˬ hui yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ teˇ ve yaˇ hpu htaꞈ te ve hk'oˆ lo hk'e la leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, yawˇ haꞈ jaˇ ve yawˇ ve yaˇ hpu htaꞈ k'oˆ pa leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ ve, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve htaꞈ pa taw yawˇ shaˉ hkiˆ maˍ laˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yonˍ laˇ, nawˬ yonˍ k'o nawˬ a htoꞈ ma shaˉ hkiˆ maˍ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ teˇ hk'aˇ peuˬ suh law k'oˆ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ yoˬ, dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ k'o G'uiˬsha a htoꞈ ma k'oˆ taˍ ve le pu hk'aw lo, awˬ leh meuˇ ngaˬ suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ geh mvuhˇ hk'aw lo a ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ hk'aw k'oˆ ve naˍ ve yoˬ. Nawˬ a htoꞈ ma te laˬ ve, nawˬ htaꞈ yonˍ htaˇ pa taw nawˬ geh laˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ yonˍ k'oˆ laˇ, ngaˬ htaꞈ yonˍ law k'o nawˬ ngaˬ k'oˆ a ve kaꞈ a htoꞈ ma te, yawˇ na la k'o, a htoꞈ ma kaˇ te-oˬ ve, ngaˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ nawˬ na yuˬ laˇ, ngaˬ k'oˆ ve hk'e nawˬ te laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ htaˇ kaꞈ oˇ hk'e te mi la laˇ k'o, yaꞈ nyi nawˬ hui a htoꞈ ma te a ve le, nawˬ ve ngaˬ htaꞈ yonˍ a k'oˆ ve hk'aˬ pehˇ nawˬ ve shaˉ hkiˆ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ teˇ ve yaˇ hpu tcuh laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw, laꞈ ka hk'oˆ lo hk'oˆ ve a shaꞈ taˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, a htoꞈ ma htaꞈ pa taw, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve mawꞈ k'aw te haꞈ ve maˇ heˆ. A shaꞈ taˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mawꞈ k'aw te haꞈ ve, a shaꞈ te leh haꞈ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha k'oˆ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw ceh laˇ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ taˇ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve laˇ, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ ve, awˬ pehˇ shaˉ hkiˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh maˍ laˇ tuˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, yaˇ paˍ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve shaˉ hkiˆ teˇ hkui hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ cawˬ chehˇ ve, awˬ hk'aw chi awˬ hk'aw chi ngaˬ hui nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, shaˉ hkiˆ maˍ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ htaꞈ yonˍ k'oˆ ve awˬ pehˇ shaˉ hkiˆ maˍ laˇ k'o, hk'awꞈ tuˬ maˇ cawˬ la ve, chi htaꞈ pa taw awˬ pehˇ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ gu heh tuˬ loˍ ve, hk'a dehꞈ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui shaˍ laꞈ kaꞈ htaˇ kaꞈ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ henˇ yuˬ ve chaw lehˬ, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ henˇ yuˬ ve chaw lehˬ, te ve le. Ngaˬ hui liꞈ taˇ k'o, ngaˬ hui tiˇ taˇ, tiˇ taˇ henˇ leh oˇ kaꞈ teˇ chehˇ leh maˇ henˇ law k'o lehˬ, awˬ na tiˇ caˇ k'awꞈ taˇ k'awꞈ caˉ taˍ e maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ caˇ leh caˇ leh henˇ yuˬ chehˇ k'o lehˬ, teˇ hkeh k'o teˇ hkeh teˇ hkeh teˇ hkeh taˇ e g'a ve le. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve kaꞈ, maˇ maˇ sha ve chaw lehˬ maˇ maˇ taˇ e g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyi chaweh ve hk'aw g'a piˇ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ leh, nyi chaweh ve hk'aw g'a piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ le. Awˬ hk'aw lo g'a piˇ laˇ ve yoˬ.